Technic Studios. Aye! Engineer Absalom Daktari nende Kabras Classic Band, nikhuliana nende sponsor wa Kabras Classic Band nali Daniel Maikuba Nekeya. Khurula khumakhuwa ke network bana baluya. Yarera tabu mu Kenya sana. Aiya! Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka ate buluya yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka mu siasa yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka mu balina yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka mu kanisa yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Inetiwaka mu sukulu yarera tabu. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Eno ni munzu zitira, lakini norule rwanyi nitira. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Nokhupira woli teni shitira, lakini nokhupira omulina nitira. Inetiwaka mu Kenya yarera tabu. Ah! Makhuwa ke network karera tabu mu Kenya yosi alala nende buluya. Khurula khukana bana baluya. The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Wa, khonyakho esimu. Omuya uno namukhupira simu, ne liteni lianje, lakini afwana wayara khu blacklist. Shalachipa tawe. Mbekha esimu ino njere khukhupirakho. Halo. Halo, ni nani? Oriena Hilary? Ero mulamu. Wa, amakhuwa ke liteni kali kariena? Halo. Halo, halo. Halo, sinakhuliranga ta, khabakhe network. Halo. Ndakhuwuliranga. Khabakhe network, ndakhulira ta. Wa, ndakhuwulira tsa obulayi. Wa, wakhasemia. Yaani omundu okhuba nelikhuwa lieliteni lilio. Notsia okhumupira olusimu nachaka ari, "Halo," ari, "Network." Amakhuwa ke network ako karerire shida sana mu Kenya mwefu muno. Omundu abetsa neliteni lilio. Notsia okhumurebakho, alanyasinja, achaka ari network. Oh, kalushirakho omukhaba khuba network ili. Obulina buno, omundu mwalomba tsa nobulina muchenderanga alala. Lakini watsia okhuremakho emika chayirakho mumashini keyi nomba keyi, olola shati shalikho mulina ukhandi tawe. Alakhabanga network imbiakha. Esikulu tsino tsiafwanana tsa. Abali bano batraina tsa mutsicollege tsindala, lakini onyolanga omundu, omwana wakhasomakho ne tamu ndala, alamwinia ayimwira musikulu yindi. Khandi ayira musikulu yindi. Nalekhayo lideni, arusia nalekhamo lideni. Obona obushili obulayi tawe, abaliyo bashanje. Esiasa. Efyama fubira ofunyishi. Mana eshama shakhuchakula okhutsia abundu. Ewe, tsia tsa mushama shino okholere abandu babo ekasi. Abandu bachaketsa okhurulaya, niko bakhuchakula okhuba MCA, senator, nomba governor, nomba MP. Kholera tsa abandu ekasi bakhuchakulira. Okhurulanga mushama shino otsia mwishi, olenyasinjia tsa abandu. Tawe, shibuli obulayi tawe. Okholere abandu bakhuruma ekasi, mpaka lwa ebiakachisia okhuwa, omanye khuli khwakholera abandu ekasi. Amakanisa, ochaka. Mwakhachaka omuradi, mulombakhanga eyinzu. Shichira ololere amakhuwa kao amanyishi, olerukha. Otsie mwikanisa lindi, ori wene yi ekasi yiumayo tawe, olabukana ewene yi, khandi wosi lwanza okhumbakha likanisa, khandi wirushe, olerukha amakanisa paka otushe ena. Efwe khwamanya khuli ata tsihospital tsino, tsitsira abasirishi batrainatsa abundu alala mutsicollege tsilia. Khuremo tsa amalesi, khuremo tsa abasirishi, tsilakhusilikha tsa obulayi, nabatili khunyakhananga, khulakhaba enetwork ili tawe. Etsisimu tsino tsili nende tsinetwork, ata tsi TV. Okhwayayinja orula khuyino otsia khuyino, okalukha yino tawe. Orumishire tsa network ndala ilia. Nolola esimu yiyo ilanyasianga, tsiatsa khu setting, nofinya network search. Ilanza tsa okhulonda eyene, shikali mbo olachaka okhunyakhana tawe. Kosi amakhuwa ke network okhunyakhana orula eyo otsia eyi, khuleshe okhunyakhana tawe. Khwiteche enetwork indala. Absalom, khutsie ebweni. Borakho abandu amakhuwa ke network kano. Inetiwaka, muluya yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, muvyama yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Mama Joyce, nasicha bwana khukano. Orio muno, omwami nilali khungaribisha mushikwenyi shino shia Baluya. Nenya khubolakho nabakhaye bali mu Kenya muno, okhulondokhana namakhuba bali enetwork. Khubere nende eshindu bali esimu. Esimu neshindu shili sha maana sana. Lakini abanyinji befu babukula esimu khukwa yobuchanja. Sibarumishilanga esimu mwinjila indayi tawe. Onyola mufyala wayi ukhupire, ama wanda wayi ukhupire, olalaka imberi womusakhulu uwo nesimu yene mushiloosio shilayi sana. Lakini shindu sharerawo bari mpango wa kando. Niyakhakhupira olusimu, omeyanga orakho obuchanja nende khwiwunyawunya mufusala, bari olakhabanga enetwork. Olataba butsa paka sheru chililia bari olakhaba network. Enetwork yino, noreretsa esimu yino khumesa yawo network yino sinyatira ta. Nakhayanzire babore murere esimu yino abulafu. Enetwork yefu yalanyolekhana tsa. Khwakhuba khuyiya nikhuyiyana, khuboyera tsisimu mufutesi, bari khulakhaba network tawe. Asante sana. Orio! Inetiwaka, muluya yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, musiasa yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, mumuziki yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Omoyo, Baluya banje muwulire. Baluya bakabarasire. Bakaba batoto muwulire. Netiwaka shali shinenywe. Shinyasi cha bandinywe. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Musiasa, balira inetiwaka niyo. Yakhaba mukanisa, mukenya inetiwaka. Yakhaba mukanisa, mulira inetiwaka enywe. Wakhaba mulina, olira inetiwaka. Mundu weliteni bai, Yesu alira inetiwaka. Netiwaka ndabanga, anu yashali shina nisho. Katilanga kase, Baluya inetiwaka. Baluya bemalaba, netiwaka. Umoya kulira, Baluya banje enywe. Moya kulira, isya bawine, isya baye. Hey, yakhaba ata kaba ne MCA. Nomukhupira, aba okhulachira khushindu yanza okhola ari halo halo, network shilatira tawe. Ata abamanya bosi baliranga makhuwa kenako. Ata nokhupira MCA niyanza okhubola tsa ari halo halo. Inetiwaka, mubaluya yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, mubachaluo yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, mubakamba yarere tabu. Inetiwaka, mukenya yarere tabu. Inetiwaka, ata mubakikuyu yarere tabu. Etiwaka, Mukenya yarere tabu. Sawa. Hawa ni wana Kabras Classic Band.